เฮาหลงจิตตอนใดก็หลงธรรมตอนนั้นล่ะ มาสร้างสังขารแข่งกันอยู่นี่ สร้างเกิดสร้างแก่ สร้างเจ็บสร้างตาย สร้างโลภสร้างโกรธสร้างหลงแข่งกันอยู่นี่ มันก็บ่มีบ่จบบ่สิ้นเป็นแหล้ว มันสิจบสิสิ้นเป็นจั่งใด จิตใจบ่สูงกว่าสังขารเท่าใดมันก็ไปบ่รอดแหละ มันบ่ว่ามันสิอยู่ใต้อำนาจของไผสังขารแหม พระพุทธเจ้ามันก็บ่ว่าสิอยู่ใต้อำนาจ มันเป็นหน้าที่อยู่จั่งซั้น พระพุทธเจ้าเฮาบ่ได้อยู่ใต้อำนาจความหลงเจ้าของ ว่าจั่งซั้น อยู่เหนือความหลงเจ้าของพุ้น บ่แม่นเพิ่นสิมาดับโลก ดับความหลงเจ้าของพุ้น สอนให้หมู่เฮาดับความหลงเจ้าของพุ้น บ่แม่นสอนให้พวกหมู่เฮาดับโลกภายนอก ดับสังขารภายนอก ดับบ่ดับมันก็เป็นอยู่จั่งซั้น ความเกิดขึ้นแปรปรวนและแตกสลายมันหากประจำโลก ก็บ่ลงธรรมาสน์จักเทื่อ ความเปื่อยความเน่ามันก็บ่ลงธรรมาสน์จากร่างกายจักเทื่อ อนิจจังทุกขังอนัตตาก็บ่ลงธรรมาสน์จากร่างกาย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจักเทื่อ มันเป็นจริงอยู่จั่งซั้น พิจารณาตามเป็นจริง ปฏิบัติตามเป็นจริง หลุดพ้นตามเป็นจริงจากความหลงเจ้าของเท่านั้นเรื่องมันน่ะ ศีลสมาธิปัญญาก็เพื่อว่าสิมาแก้ความหลงเจ้าของหั่นล่ะ บ่มีประตูสิไปแก้ บ่แม่นสิหอบโลกไปพระนิพพานนำ บ่แม่นสิหอบฮ่างกระดูกไปพระนิพพานนำ บ่แม่นสิหอบเกิดหอบแก่หอบเจ็บหอบตายไปพระนิพพานนำ บ่แม่นสิหอบทรัพย์ภายนอกไปพระนิพพานน ำ หัวใจเป็นผู้สมมุติหนังสือขึ้น สมมุติมันมีสองสมมุติ สมมุติตามเป็นจริงมี สมมุติตามบ่เป็นจริงก็มี สมมุติตามบ่เป็นจริงคือสมมุติจั่งใด เฮ็ดบาปแท้ๆ ไปบัญญัติว่าบุญ บุญฆ่างัวฆ่าควายฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่ากา เฮ็ดบาปแท้ๆ ไปสมว่าบุญ สมมุติว่าบุญ ฟ้อนก็ฟ้อนซื่อๆ เด้อ ว่าซั่น อย่าไปแลบลิ้นหลาย ว่าซั่น หลวงปู่คำแก้วว่าให้เขา อย่าไปล้อลิ้นหลาย ว่าซั่น เขาเอาบุญเดือนหกนั่นน่ะ มันจั่งได้บุญหลาย อย่าปู่ เขาว่า เขาเพิ่นน่ะเบิดความเว้าหลวงปู่คำแก้ว เขาไปบัญญัติบ่แม่น ฟ้อนรำทำเพลง ไผว่ามันได้บุญจักเทื่อ พระพุทธเจ้าองค์ใดมาสอน มันส่งเสริมกามารมณ์ตั๋ว แต่ศีลห้าศีลแปดเพิ่นก็ยังห้าม โอ้ แต่ศีลแปดเพิ่นก็ยังห้าม บ่ให้ขับรำทำเพลง บัญญัติเอาซื่อๆ นี่แหละเนาะ นอกจากนักปราชญ์บัญญัติน่ะ คนพาลมันบัญญัติไปทั่วทีปดอก แมงวันเขียวมันก็บัญญัติว่าอุจจาระดี แมงภู่แมงเผิ้งมันก็บัญญัติว่าเกสรดอกไม้ดี ว่าจั่งใดซั่น ของไผของมัน ว่าประชาธิปไตยมันคือกันหั่นแหละ ว่าสังคมนิยมมันคือกันหั่นแหละ มันก็ว่าโลกเขาพาเป็นคือกันหั่นแหละ พระพุทธเจ้าของบัญญัติตามธรรมาธิปไตย โลกทั้งหลายเป็นบัญญัติตามอัตตาธิปไตย ความเห็นตนเป็นใหญ่ เห็นพรรคเห็นพวกเป็นใหญ่ ถืกธรรมบ่ถืกอย่าหัวมัน ว่าถ้ามีผู้ให้คะแนนเสียงกู เรียกว่าโลกาธิปไตยนี่บัญญัติตามโลก อัตตาธิปไตยบัญญัติตามเจ้าของหั่น ใช้อำนาจ ว่าตัวห้างตัวมีก็โม่ล่ะ ออกความเห็นชนิดใดล่ะ ปราบคนเบิด ถืกธรรมบ่ถืกอย่าหัวมัน เรียกว่าอัตตาธิปไตย แล้วก็ให้คะแนนเสียงกู กูจ้างเอา นะ ธรรมาธิปไตยของพระพุทธเจ้าบ่เป็นจั่งซั้น พระพุทธเจ้าจึงเคารพธรรม บ่ประมาทธรรมจักเทื่อ ธรรมอันว่าธรรม ไผสินับถือเคารพก็ตาม ธรรมทั้งหลายก็มีอยู่ซั่น ไผสิบ่นับถือก็ตาม ธรรมทั้งหลายก็มีอยู่ซั่น ฟ้าคือกัน ไผสิว่าข้าเป็นฟ้า ไผสิว่าข้าสูงหรือข้าต่ำกว่าก็ตาม ก็สูงกว่าอยู่ซั่น ว่าซั่นเอาโลด ความจริงบ่หนีจากความจริง มันก็มีแต่ละชั้นละชั้นละชั้น ไปจนถึงมรรคผลนิพพานพุ้นล่ะ ความจริงบ่หนีจากความจริง มีสองทางแบ่งออกย่อๆ ทางโลกีหนึ่ง ทางโลกุตตระหนึ่ง ทางโลกุตตระกับความจริงบ่หนีจากความจริง ชั้นพระโสดาบันกับความจริงบ่หนีจากความจริง ในชั้นนี้ ชั้นพระสกทาคามีกับความจริงบ่หนีจากความจริงในชั้นนี้ ชั้นพระอนาคามีกับความจริงบ่หนีจากความจริงในชั้นนี้ ชั้นพระอรหันต์กับความจริงบ่หนีจากความจริงในชั้นนี้ สูงขึ้นไป ชั้นพระปัจเจกกับความจริงบ่หนีจากความจริงในชั้นนี้อีก ประชาธิปไตยในชั้นนี้อีก ธรรมาธิปไตยในชั้นนี้อีก ธรรมาธิปไตยก็มีหลายชั้นเนี่ย ธรรมาธิปไตยชั้นพระโสดาบัน ธรรมาธิปไตยชั้นสกทาคามี ธรรมาธิปไตยชั้นพระอนาคามี ธรรมาธิปไตยชั้นพระอรหันต์ ธรรมาธิปไตยชั้นพระพุทธเจ้า โอ้ ชั้นพระปัจเจก ธรรมาธิปไตยชั้นพระอรหันต์ซะก่อนนะ พระอรหันต์มีสองจำพวกเด้ เพศหญิงหนึ่ง เพศชายหนึ่ง เพศหญิงเรียกว่าสาวิกาอรหันต์ หรือสาวิกาโสดาบัน สกทาคามี อนาคามี อรหันต์ หรือสาวกโสดาบัน สกทาคามี อนาคามี อรหันต์ นี่พวกภูมิสาวกสาวิกา ส่วนพระปัจเจกนี่มีเพศชายผู้เดียว บ่มีเพศหญิงไปปน ความจริง อันนี้จะความจริงเหมือนกันล่ะ ก็เป็นธรรมาธิปไตยคือกันฮะ เป็นชั้นพระปัจเจกสูงกว่า ชั้นที่หนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชั้นที่สองพระปัจเจก ส่วนธรรมอันนี้ พระนิพพานมีความหมายอันเดียวกัน แต่มันกว้างขวางกว่ากัน แยบคายกว่ากัน มรรคผล ส่วนปฏิบัติกับพระนิพพานก็เป็นหนทางอันเดียวกัน แต่อานิสงส์เหตุ สงผลเนี่ยมันสูงกว่ากัน นี่ในธรรมะนะ ว่าของสั่งสูงกว่ากัน ละเอียดกว่ากัน เร็วกว่ากันด้วย สร้างบารมีหลายกว่ากันด้วย เรียกว่าธรรมาธิปไตยทั้งนั้น ธรรมาธิปไตยมันจะมีแต่โลกุตระสิ่งเดียว โลกิยะนี่เป็นอัตตาธิปไตยบ้าง เป็นโลกาธิปไตยบ้าง โลกาธิปไตยกับอัตตาธิปไตยกลมกลืนกัน ส่วนทั้งโลกุตระธรรมนั่น ธรรมาธิปไตยอันเดียวคิงนิ่ง สูงขึ้นไปเป็นลำดับ พระนิพพานเป็นธรรมาธิปไตยอย่างสุดยอด คำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย สาวกทั้งหลาย ต้องไปร่วมกันอยู่ธรรมาธิปไตยบ่อนหั่น ความจริงมื้อนี้จะความจริงบ่อนหั่น ส่วนโลกาธิปไตยกับอัตตาธิปไตยนี่นำโลกีย์พิบาทนี่ พวกโลกีย์พิเอาร้อยทะเลลงอยู่นี่ บึ้มบั่ม บึ้มบั่ม บึ้มบั่มอยู่นี่ กูดีมึงชั่ว กูหัวมึงจบอยู่นี่ กูสนองเวรมึง มึงสนองเวรกู กูสนองภัยมึง มึงสนองภัยกูอยู่นี่ วนเวียนนี่พี่ เวียนนำขอบกระด้ง พวกนี้เป็นอัตตาธิปไตย เป็นโลกาธิปไตยพวกนี้ บ่แม่นธรรมาธิปไตย ยังมาวุ่นอยู่ บ่มีกลางเว็นกลางคืน ปัญหาก็หลายพวกนี่ ปัญหามันหลายมาจากไส มันก็หลายออกมาจากกิเลสเฮาหั่น กิเลสเฮาหลาย ปัญหาก็หลายแหละ มันกิเลสเฮาน้อย ปัญหาก็น้อย พระโสดาบันตัดปัญหาไปแล้ว บ่ขบถคืน เป็นตอนๆไป อุปมาคือเฮ็ดงานเป็นตอนๆไปแล้ว ไปเป็นตอนไป บ่ขบถคืน ถ้ามันเสียหญ้าก็บ่ป่งคืน เอาออกฮอดฮากมันพร้อม ลาดปูนซีเมนต์ใส่พร้อม เป็นตอนไป ฮอดพระอนาคามีน่ะ ปัญหาหมดไปครึ่งหนึ่งละ ปัญหาหมดแต่ก่อนน่ะ ปัญหาเจ้าของกิเลสเจ้าของ ฮอดพระอรหันต์แล้วหมดละปัญหาเจ้าของ บ่มีปัญหาสิมาสอดแทรกเพราะให้หนักใจ เพราะแก้หมดแล้ว ปฏิบัติหมดแล้ว รู้หมดแล้ว แก้หมดแล้ว ปุถุชนคนหนาเฮานี่ โอ้ย คือหลายนับมื้อหนึ่ง มึงมาคือหับไพน่ะ คือหลายนับมื้อพ่อล้มท่าตายน่ะ แก้หนึ่งมาอันหนึ่ง ปานจับปูใส่ข้อง ปานจับปูใส่กระด้ง เอาแล้วตัวหนีบมือพร้อม ตายออกขบเข็บขบเข็บเนี่ย ผลที่สุดก็เลยตายคากระด้ง ตายคาปูหนีบมือ นั่น ไผสิแก้ตกในโลกอันนี้ มีผู้แก้ตกล่ะ แก้ตกถ้าพระโสดาบันน่ะ ตกเป็น ตอนๆไปโลด ตั้งหน้าเลย กูบ่อยู่ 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 กูตั้งหน้าเดินทาง เออ บ่เดียว เดินกงเล็บ นี่ โลกทั้งหลายมันเดินเวียนอยู่จั่งซี้ สนองเวรสนองภัยกันอยู่นี่ อยู่นำหมู่นี่แหละ อยู่นำหมู่นี่แหละ กูเอามึง มึงเอากู อยู่ให้กูฆ่ามึง มึงฆ่ากู กูรักมึง มึงรักกู กูเล่นเมียมึง มึงเล่นเมียกู เออ กูแย่ให้มึง มึงแย่หน้ากู บ่ทันได้เอาชาตินี้ชาติหน้ากูก็มี ว่าไง กูฆ่ามึง มึงก็ฆ่ากู กูฆ่ามึงบ่ได้ชาตินี้ชาติหน้ากูฆ่ามึงจั่งซี้ กูรักมึงบ่ได้ชาตินี้ชาติหน้ากูรักมึง เวรสนองเวร ภัยสนองภัยอยู่นี่ ดีสนองดี ชั่วสนองชั่วอยู่นี่ วนเวียนกันอยู่นี่ นี่สมมุติว่าโลก สมมุติว่าโลก ถ้าออกจากอันนี้แล้ว สมมุติว่าพระนิพพานหมดพุ้น มันแคบบ่พุ้น เอ้า ว่าของท่านว่า มันสิอังบ่ นี่มันยัดเยียดกันอยู่นี่ นี่มันยังกว้างอยู่ซ้ำ คันภาวนาลงไปแล้ว จิตลงไปเป็นหนึ่งแล้วแหลม แหลมกว่าปลายเข็มพุ้น จนบ่รู้สึกพุ้น นั่นน่ะโลกยังนำไปยัดเยียดอีกอยู่หั่นน่ะ ข้ามมานั่นพุ้น จั่งแม่นสิเป็นพระนิพพานพุ้น หลวงท่านเอาโลดว่า ข้ามโดยวิธีใด ข้ามโดยพระปัญญา พระสติ แปลว่าทอดโลกลงแล้ว ทอดโลกทั้งหลายลง จนรวมลงเป็นหนึ่ง เบาเวิ้งเวิ้งเวิ้งอยู่จิตน่ะ นั่นยังเป็นโลกอยู่ ไปติดอยู่หั่นก็ตายคาหั่นก็ไปพรหมโลกละ เอ้า ไปติดอยู่บ่อนภาวนาบ่อนหั่น ยังบ่ทันพ้น หลวงท่านเอาโลดว่า ผู้ประสงค์พระนิพพาน ผู้ประสงค์พ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ผู้เห็นภัยในวัฏสงสารน่ะ บารมีเขาสร้างแก่กล้ามาแล้วนะ คันมันดอกบัวมันกระตูมแล้วนะ มันมีแต่สิบานเท่านั้น เอ้ย หยังอย่าหัวมันเนาะ ตายซะหัวมัน ว่าซั่น เอ้ย สิเคยดักเคยเดียนก็มีคู่คือกันแล้ว ว่าซั่น บาปบ่มีบุญบ่มีดอก ว่าซั่นแหละ คันมันมีชาติมีภพอีก สิเคยดักเคยเดียนก็มีคู่คือกัน อย่าหัวมัน ว่าซั่น ผู้หนึ่งน่ะ เล่นเมียเขานี่ จั่งมันม่วนซะ ว่าซั่น บักหนึ่งเว้าอยู่ทางอุดรพุ้น อย่าหัวมัน ตายไปสิเคยดักเคยเดียนก็สิมีคู่คือกันแล้ว ว่าซั่น พวกนั้นแม่นหยังนั่น พวกนั้นก็ดอกบัวอยู่ใต้น้ำแล้วหั่น กัมมุนา วัตตติ โลโก สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมหมด คำว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม บ่อยู่ระดับเดียวกันนี่ ผู้อยู่สูงก็เป็นไปตามสูง ผู้อยู่โลกุตระก็เป็นไปตามโลกุตระ ผู้อยู่ในโลกีย์ก็มีหลายชั้น ต่ำกว่ากันหลายชั้นอยู่ อันผู้ที่ถือบ่มีบาปมีบุญนั่น เอ้ย พระพุทธเจ้าองค์ใดก็มาแก้บ่ได้ อัน ฝากไว้พระพุทธเจ้าองค์หน้าพุ้น จักแม่นพระองค์ใดพุ้นละ บ่ทันมีคิว ผู้ถือบ่มีบาปมีบุญ บ่ทันมีคิว พระพุทธเจ้าเทศน์เอาบ่ได้เด้ บ่คาสวิงคำเพิ่น สวิงคำเพิ่นแม่นหยัง คือศีลห้าหั่นแหละ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หั่นแหละ บ่เหลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เรียกว่าบ่คาสวิงค ำ เหลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็มีหลายชั้น เอาผีมาถือปนก็มี เอาเวทมนตร์กลคาถาภายนอกมาถือปนก็มี เอาลัทธิพราหมณ์มาปนกับพระพุทธเจ้าก็มี การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ส่วนพระโสดาบันบ่ได้เอาลัทธิใดมาปนเลย ยอมตายต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลย เจ็บป่วยมาก็หายามากิน เซาก็เซา บ่เซาก็ยอมตายต่อภาวนา ยอมตายต่อผลทานผลศีลผลภาวนาของเจ้าของ ของท่าน บ่ได้เพ่งโทษว่าผีเขาเจ้าสูนใส่จักเทื่อละ ไปผูกคอต่อแขนก็บ่ต้องเอามาผูก เจิมรถเจิมเรือก็บ่มี เจิมจิตเจิมใจเจ้าของให้มีทานศีลภาวนาโลด น้ำมนต์น้ำพรก็บ่รด พระโสดาบัน พวกรดน้ำมนต์น้ำพรนี่ พวกยังถือศาสนาพราหมณ์มาปนอยู่นี่ แม่นพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตก็จริงอยู่ ทรงอนุญาตให้คนเฮ็ดให้คนต่ำๆ เนี่ย เพื่อสิหลอกเขาให้ถึงโลกุตระ อย่างให้เขาตีดินสนั่นก็บ่ถืออีกคือกันว่า ตีตะปูใส่อยู่ซั่นน่ะ คือหลวงปู่มั่นน่ะ รดน้ำมนต์น้ำพร มันมนต์ให้แน่ หลวงปู่ ว่าซั่น มนต์หลวงปู่น่ะ มานี่เพิ่นก็ มันสำคัญ ซั่นก็จวดโลด บ่ได้เอากระดอกกระเดียคือหมู่โตดอก โอ้ย หมู่โตนี่ โอ้ย รดเสียงให้พรให้ศีลว่าซั่น ออกเป็นนำๆ อย่าง อย่างนี้ ตีบ่สารพัดอะ แนวเงียบ หมดมื้อก็บ่แล้ว ให้เขามารดหมดมื้อแล้วมันตาย โอ้ ก็บ่หาให้ละเพิ่น เพิ่นว่า โอ้ย ลูกหลานเอ้ย จิตใจบ่ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บ่ถึงทานศีลภาวนา สิมารดภายนอกมันก็บ่ถึงเนี่ย ลูกหลานเอ้ย ซั่นตัวเพิ่นเทศน์แต่ก่อนซั่นตัว บ่ให้เขาแอบกินอยู่ในหั่น อ๋อ เฮาว่ามันกกไม้ สิมารดน้ำมนต์น้ำพร ให้มันถึงศีลถึงธรรมมันก็บ่ได้แล้ว ว่าซั่น สิมาเชื่อแต่ความให้พรมันก็บ่ถืก ตัวเพิ่นเฮ็ด อันการให้พรน่ะ มันก็เป็นธรรมเนียมของพระเจ้าพระสงฆ์ บักห่ากินมึง อีผีกินมึง บ่ทันว่าจักเทื่อ ว่าซั่น ก็ให้ศีลให้พรตัวนักปราชญ์ ว่าซั่น เฮาแต่ไปท่าแต่ความให้พรเพิ่นอยู่ซื่อๆ เฮาละบ่เฮ็ดดีจักเทื่อ ว่าซั่น เฮ็ดแต่ผิด ว่าซั่น เพราะซั่น เพิ่นซะบ่ให้พรพระเทวทัตเด้ ว่าซั่น ไปตกมรหกอีหยัง ว่าซั่น ซั่นก็ให้พรพวกอยู่มรหกพุ้นให้มันขึ้นมาได้ละบ่ ว่าซั่น ธรรมเนียมของพระก็ให้ศีลให้พรนั่นแหละ เป็นสัมมาวาจา ว่าซั่น ชักชวนไปทำดี มันก็แม่น แต่เพิ่นบ่ว่าอีก เพิ่นบ่ว่าอีกก็แม่นอีก บอกจั่งซั้น ให้พรก็เพื่อปลุกจิตปลุกใจให้ไปทางดี ล่อไป ว่าซั่น เอากล้วยให้กิน ว่าซั่น ผมว่า เฮาทำดีแล้ว ไผสิบ่มาให้พรเนี่ย เฮาหลับตาแล้ว บ่มีผู้ใดมาให้พรมันมืดเด้ เพิ่นว่า เฮามืนตา บ่มีไผให้พรมาเห็นฮุ่งเด้ มันก็เห็น เพิ่นว่า ต้องเชื่อเหตุเชื่อผลหนักหลาย เป็นธรรมเนียมวาจาของเพิ่นซื่อๆ สิปฏิเสธทางการให้พรก็บ่ได้ ธรรมเนียมของพระก็ต้องอวยพรให้พร เพื่อบ่ให้มีเวรมีภัย ก็จะเอาพระไปแขวนแบบย่างยิงๆ ไว้ มาหากินเหล้า เพิ่นยกข่มหัวเพิ่น บ่จักแนวใด ได้พระแล้วไปปุ้นไปจี้ก็มี พระพุทธเจ้าองค์ไหนสอนว่า เอาฮูปกูไปคล้องคอซะแล้วไปปุ้นไปจี้ ไปเข้าทัพจับเสิกไปฆ่าเขาเด้อ บ่ตายดอก พระพุทธเจ้าบ่ได้ว่าเด้ บ่ได้เว้าไว้จั่งซั้นเด้ หมู่เฮาไปถือบ่มีแนว ซ้ำเมื่อนำรถ เอาสนามวัดสนามวาเป็นสนามการพนันหมด พระเทศน์ให้ทั้งศีลทั้งธรรม ไปผูกเอาเลข พวกนี้ พวกมหาอเวจีนรกหมดนั่นล่ะ บอกของท่านว่า มันละพ่อปานนั่น เอาสาดเหียนไปห้องหัวพระพุทธเจ้าโคกโบกเนี่ย ขี้ผู้ โยมป้อมว่าเนาะ พูดพระโสดาบันแล้วมึงแล้วล่ะ เขาบ่เสียดายหรอก เขาบ่เสียดายกับเพชร เขาถือว่ามันติดหายตาหน้าเดียวเอา เขาไม่เช่นหาบริบูรณ์ในเรื่องคนพวกนี้ อัญญสัตถุเทศ บ่ถือศาสดาอื่นเด้ เกียดกระซังบ่จองเวรผู้ใดพระโสดาบัน โอ้ คันนี้เฮ็ดเขาแต่ชาติก่อนแล้ว ก็ให้มันแล้วไปซะเด้อ คันเขามาก่อใหม่ก็มันแล้วไปซะเด้อ แต่เป็นเคียดเคียดอยู่หาบ่ผูกเวร อุปนาหะบ่ผูกโกรธไว้ บ่แก้แค้นให้มัน แต่นั้นน่ะเพิ่นจะปิดอบายภูมินะ ภูมิสิไปแห่งสัตว์ติรัจฉานเพิ่นก็ปิดแล้ว ปิดประตูหัวใจนี่ ปิดประตูความประพฤตินี่ บ่ไป บ่ประพฤติไป เดี๋ยวก็ปิดอบายภูมิ ภูมิสิไปทั้งทั่วน่ะเพิ่นปิดเบิดแล้ว พระพุทธศาสนาเบื้องต้นก็พระโสดาบันล่ะ เอา เบื้องกลางสกทาคามี อนาคามี เบื้องท้ายก็พระอรหันต์ ไปจบกันหั่น ต่ำกว่านั้นลงมาล่ะ บ่แน่นอนเลยหั่น มันทำบุญไว้แล้วก็ได้ไปรับเทวโลก หรือพรหมโลกโดยอานิสงส์ทานที่เป็นโลกีย์ หมดอายุสังขารก็ลงมาคือเก่าหั่นแหละ ก็ยังวันถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สนิทแหละ มันถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สนิท ปิดละอบายภูมิ คนสมมุติมันบ่ถึงสนิทเด้ คันหาเจ็บหาป่วยมาน่ะ ไปดูไม้ใช้หมอเขาประท้วง เขาจะไปเว้าผี นั่นนี่ มันเป็นจั่งซั่นของเรื่องมันน่ะ อันผู้เขาเถิงเขาตองแล้ว เขาบ่ฮอดท่าแล้ว แล้วเท่านั้นน่ะ เขาบ่สงสัยซ้ำ เรียกว่ายังเป็นวิจิกิจฉา ยังสงสัยอยู่เลย พระพุทธเจ้าสอนอก ไผว่าเกิดมามันบ่แก่ บ่เจ็บ บ่ตาย เขาว่าจั่งซี้ ผู้ที่ขี้หายตายง่ายก็เพราะว่า เบียดเบียนสัตว์แต่ชาติก่อน ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมา เกิดมาจึงเป็นคนมีอายุน้อย ผู้เกิดมามักเป็นขี้โรคขี้มะเร็ง แต่ว่าอายุยืนอยู่ แต่ชาติก่อนเบียดเบียนสัตว์ สมองสิ เบียดเบียนสัตว์บ่ถึงกับตาย ให้ทุกข์ทรมานภาพ ตีบ้าง เฆี่ยนบ้างเนี่ย ถือเป็นของสนุกของโตเนี่ย แต่หากบ่ถึงกับตาย ในจั่งซั่นเกิดมาจั่งมีพยาธิเบียดเบียนมาก ผู้เกิดมามีอายุยืน ด้วย โรคก็บ่เบียดเบียน มีแต่โรคชรา เพราะแต่ชาติก่อนบ่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมา บ่ได้เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต รักษาศีลบริสุทธิ์เด้อ ตามสมควร เกิดมาเป็นมนุษย์ พูดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตลอดชีวิตบ่เอาลัทธิอื่นมาปนเป มีคติเป็นสอง บ่มนุษย์กับสวรรค์ มนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ชั้นสูง เป็นมนุษย์ที่ห่างที่มี บ่แม่นเป็นคนจน เป็นคนห่างคนมี คนร่ำคนรวย เพราะมีผลศีลผลทานบ้างเด้ ผู้ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เขาก็เชื่อผลศีลผลทานเด้ เขาก็ทำไปเด้ บ่แม่นเขาสิถือซื่อ ๆ ว่าซั่น นั่น นี่มันแซงพระพุทธเจ้าสอน คนเกิดมาเป็นคนผิวดำ บ่มีผิวพรรณวรรณะนำเพิ่น แต่ชาติก่อนนั่น คันกินคันทานหยังชอบแต่ของดำๆ ว่าซั่น คันกินทานแล้วก็เสียดายของ ว่าซั่น นางอมิตตาเป็นหยังจั่งได้ผัวเฒ่า แต่บุพกรรมแต่ชาติก่อน แต่พระเจ้าองค์ก่อนๆ พุ้น เอาดอกไม้เหี่ยวไปบูชา ว่าซั่น ทานของแล้วคือเสียดายของ ว่าซั่น เลยมาได้ผัวเฒ่า อันพราหมณ์นั่นเป็นหยังจั่งได้เมียใหม่ ว่าซั่น เมียหนุ่ม ว่าซั่น นางอมิตตาน่ะ งามปานหยัง ว่าซั่น เพราะให้ทานแล้วดีใจ ทานของ ใหม่ๆ ว่าซั่น ของงามๆ ดอกไม้ก็บ่ได้เอาไปบูชาพระปัจเจกหรือพระพุทธเจ้า ดอกไม้เหี่ยว เอาดอกไม้บานๆ ไปบูชา เว้ามีเหตุมีผลน่ะ พระพุทธเจ้า ผู้ถือว่าตายแล้วสูญมันก็บ่เชื่อแล้ว เว้าจนปากถีบพุ้นมันก็บ่เชื่อแล้ว มันเป็นหยังจั่งบ่เชื่อ ก็กิเลสเป็นนายหน้ามันอยู่หั่น มันสิเชื่อจั่งใด มึงอย่าเชื่อเด้อ ถ้าเกิดมึงเชื่อนี่ มึงสิไปพระนิพพานก่อนกู มันว่าจั่งซั่นดอก มันก็คิดอยู่หั่น มันก็บ่เชื่อสักตัว เพราะว่ากัมมุนา วัตตติ โลโก ถ้าโลกเป็นไปตามกรรม ผู้มีผิวขาวหั่น ทานหยังชอบแต่ของขาวๆ ว่าซั่น มีจิตผ่องใส ว่าซั่น ตรงกันข้ามมัน ผู้เกิดตระกูลต่ำหั่น คนเป็นหยังจั่งบ่เกิดตระกูลสูงคือกันเบิด ก็เพราะกรรมมันจำแนกสัตว์เด้ ไปจั่งซ่าง ผลของกรรมมันจำแนก ตั้งแต่ชาติก่อนเข้าไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ บ่ฮู้จักเคารพนบไหว้ ตีตนเสมอหมด ไผก็บ่ฮู้ท่อโต ไผก็บ่ดีท่อโต ทำท่าผึ่งผายเหยียบไปเบิด ไปหนทางก็บ่ผิด พระเจ้าพระสงฆ์บ่ผิด ผู้เฒ่าผู้แก่เหยียบโค่มไปหมด ทำท่าผึ่งผายองอาจ ไผเว้าบ่เข้าหู กำกำปั้นพร้อม ว่าซั่น เหตุจั่งซั่นจั่งเกิดตระกูลต่ำ ผู้ที่เกิดตระกูลสูงตรงกันข้าม เหตุจั่งซั่น สมเด็จพระบรมราชายังได้เกิดตระกูลสูง ชาติก่อนเพิ่นเคารพที่สุดล่ะ เคารพอย่างเก่งที่สุด เฮาเห็นกับชาติปัจจุบันนี่ล่ะ หลวงปู่มั่นนี่ หนังสือที่มีน้ำลายเด้ บ่เอา หนังสือเช็ดซื้อจีน ซื้อแก้ว ซื้อหยังต่างๆ บ่เอาลงกระโถน บ่เอาลงกระโถนหลวงปู่มั่น เอาไปเช็ดก้นก็บ่เช็ด เดี๋ยวนี้นำวัดก็บ่เหยียบ ไผถิ่มมาละ ใช่ ผู้เฒ่าเก็บไป เก็บไปถูไฟ หลวงปู่มหานี่สอบแนมเนี่ย ให้พระเรื่อย หลวงปู่มหาเป็นมือขวาเด้ ข้าวอยู่บ้านหลวงปู่ ไผไปถิ่มมือทั่วที่ ตัวในลำบากนำเลย ปู่มหาให้หมู่เรื่อยอยู่ รู้จักพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นจั่งซั้น เฮาก็รักษาเพิ่นได้ล่ะบ่ ให้เพิ่นได้ปากได้เว้าหยังของจั่งซั้นล่ะบ่ ถิ่มทั่วทิศทั่วแดน สมัยนั้นฮูปพระกัจจายนะนี่ ฮูปพระกัจจายนะ อยู่ยาพระกัจจายนะ คนกินแล้วถิ่มนำวัดหมู่นั้น โอ้ย เขาสมมุติพระองค์เจ้า มาซื้อมาขายฮูปพระกัจจายนะ ว่าซั่น แล้วมาที่ 89 90 91 92 เพิ่นเห็นน่ะ เพิ่นเลยเก็บไปถวายพระเพลิง ได้สมมุติ ได้ใส่ชื่อลือนามเพิ่นแล้ว ว่าพระกัจจายนะ ว่าซั่น เขาเอามาเป็นของซื้อของขาย เพิ่นกินแล้วถิ่มทั่วทิศทั่วแดน ว่าซั่น เฮานี่บ่ได้แล้ว ว่าซั่น ทำเฮาบ่ลง ว่าซั่น ความเห็นของเฮาบ่ลงนำ ว่าซั่น เก็บไปเผาไฟตัว เป็นเผาลบ พระพุทธรูปจั่งซี้ หลวงปู่มั่นบ่ มีพระพุทธรูปอยู่ในศาลาขวางจั่งซี้ หลวงปู่มั่นบ่ได้ไปนั่งหันหลังใส่สันจั่งหั้นเด้ นั่งเลี่ยงไปทางอื่นพุ้น ตากผ้าก็บ่ตากใกล้ ตากใกล้พระพุทธรูป ตากบนอื่นพุ้น เกิบก็บ่ใส่เข้าไปใกล้ เทิงหัวบ่อนนอนเพิ่น เพิ่นก็บ่เอาไปไว้ พระพุทธรูป เอาไปไว้ในห้างเสีย ก็เลิกเก่าหันเลิกเก่านี่อยู่ ว่าซั่นเพิ่นว่า บ่เคารพ ว่าซั่น คันสิเอาไว้ก็เฮ็ดห้องเป็นมุกไว้ต่างหากติ ว่าซั่น จักไปไหว้ก็จักไปไหว้ ว่าซั่น เป็นมุกไว้ต่างหาก ปิดประตูพร้อม ว่าซั่น ห่าลางเทื่อก่อกวนก่อกอยอยู่ ว่าซั่น ห่าลางเทื่อเกานำก้นนำดากหมู่นี่ ว่าซั่น หรือเกานำกกขาหมู่นี่ ว่าซั่น พระพุทธรูปมันอยู่เทิงหัวนี่ ว่าซั่น จะเคารพแนวใด ว่าซั่น เพิ่นว่า บ่มี รูปพระเจ้าพระสงฆ์ที่ติดอยู่นำของเก่าหลวงปู่มั่นบ่มี วัดหลวงปู่มหาก็บ่มี หลวงปู่มหาเอาตามปฏิปทาของหลวงปู่มั่น วัดบ่อนอื่น โอ้ย จะมันเป็นตาอุกตาอังไปเห็นน่ะ พองฮูปคน พองฮูปพระ ฮูปเจ้าของเอาไว้สูงกว่าฮูปพระพุทธรูปก็ปานนั้น บทอ่านก็บ่ออก หลวงปู่มั่นเคารพจั่งซั่นล่ะ เหตุจั่งซั่นเพิ่นตายแล้ว จั่งมีผู้เคารพเพิ่นหลายนั่น มันเห็นกับซาก สิว่าจั่งใดซั่น คันว่าลูกศิษย์หลวงปู่มั่น คันว่าโยมหลวงปู่มั่นน่ะ โอ้ย บ่กินข้าวก็อิ่มแม่นบ่ ย้านกันเป็นก็ปานนั้น ผู้บ่เห็นจักเทื่อ ได้ยินแต่ข่าว ก็ว่าโตเป็นลูกศิษย์ ก็ว่าโตเป็นโยม พระก็ได้ เณรก็ได้ นั่น มันเห็นกับซาก เห็นบ่ คนจั่งเคารพเพิ่นหลายน่ะ เห็นอานิสงส์กับซากได้เรื่องหมู่นี้ กรรมและผลของกรรมนี่ ซุมื้อนี่ โอ้ย คิดเบิ่งไปหยัง หนังสือพิมพ์นี่ หลวงปู่มั่นมีให้เบิ่งแล้ว ก็ไปเบิ่งให้เพิ่นเห็น บ่ได้ดอก ฮ้ายละ รูปผู้หญิงอยู่หั่นก็มี มันนั่งแอบกินอยู่หั่นล่ะ เว้าจั่งซั่นต่อเพิ่น เลี้ยงงัวใกล้นา เลี้ยงหมาใกล้เข้า มันนั่งสมมุติอันนั้น มันนั่งสมมุติอันนี้อยู่หั่นล่ะ ว่าซั่น เป็นอาบัติทุกกฏ บ่ฮู้จักบ่ ว่าซั่น ตัวหลวงปู่มั่นมันคงง่ายๆ บ่ สิไปเบิ่งหนังสือพิมพ์ให้เพิ่นเห็นได้บ่ ทางโลกตั้วหั่น ติรัจฉานกถาบ่ฮู้จักบ่ ว่าซั่น หลวงปู่มั่น โอ้ย คนเคารพคักแท้ๆ เรื่องรูปเรื่องเหรียญเนี่ย มันเกิดมาทีหลังหลวงปู่มั่นเด้ แต่กี้บ่ได้มีเด้ คิดเบิ่ง พ่อออกพุทธเห็นกับตานี่ พ่อออกพุทธเป็นโยมอุปัฏฐากใกล้ชิด ธรรมเนียมบ้านหนองผือมีม้านั่งเด้ ไปบิณฑบาตเนี่ย ตอกนั่นก็มีม้าบ่อนหนึ่ง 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 เขาก็ตีระฆัง ยามมื้อเช้ามา ยามมื้อเช้ามาเขาก็ตีระฆังเตรียมตัว โดยสมควรน่ะ เตรียมตัวญาติตัวโยม บ่แม่นระฆังหรอก ขอเขาขอไม้แก่น เบ้ง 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 ได้ยินฮอดวัดเป๊ะ นี่แปลว่าเขาตีเตรียมตัวพวกญาติโยม แต่อีกครั้งที่สองนี่อีก ถึงเวลาพระสิมาแล้ว บิณฑบาต ก็ตีเบ้ง เบ้ง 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 อีกขอ พระก็ออกไปแหละ แม่นบ่ตีเพิ่นก็ไปอยู่ดอก เวลาเพิ่น เขาตีเตือนเขาพวกเขา ตีครั้งที่สามนี่ แม่นพระเข้าในบ้านแล้ว เขาเจ้าก็เฮ็ดม้าไว้เด้หั่นนี่ เฮ็ดม้าให้เป็นระยะ ระยะ ระยะไป พระ ไปยืนบ่อนหั่นน่ะ เขามาซุมกันอยู่บ่อนละ 30 40 คน มีสามบ่อนม้า ยืนบิณฑบาตแล้วก็ เพิ่นก็เฮ็ดเข้ามา เฮ็ดม้าเพิ่นหนึ่งต่างหาก เก้าอี้ พระส่วนใหญ่ก็นั่งเป็นแถวนำม้าในงานเนี่ย ม้าฝังใส่ดิน ก็ให้พร ถ้ามื้อใดฝนตกริน เขาใส่บาตรเมื่อแล้วก็มานั่งม้าน่ะ ให้พร อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เท่านั้นล่ะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโคล่ะ ไปฮอดอายุ วัณโณ สุขัง พลังล่ะ บ่ว่าภะวะตุ ภะวะตุสัพ บ่ว่าดอก ญ่างไปม้าพุ่นอีก แล้วเขาบ่นำไปส่งอาหารก็มีเด้ เขาหมก เขาห่อใส่เด้ ซั่นว่า ก็มีโยมอยู่ 7-8 คน นำไปล้างบาตร ไปม้าพุ่นก็คือกัน อันนี้เวลาเพิ่นนั่งห้อยขานั่น เพิ่นไหวดีติ ไหวแต่ตัวจะถึงว่าจะตีนในวันเถาะ เพิ่นก็เอาผ้าไป เอาผ้าขาวไปแค่นั้นน่ะ เอาไป ผ้า ขาวไปแค่นั้นน่ะ เอาขี้ดินทรายไปฮองให้เพิ่น เอาไปไว้ เพิ่นมา เพิ่นนั่งหั่น เพิ่นเอามา เพิ่นเข้าใจว่าเขาให้เพิ่นเหยียบอ่อนๆ ติ หลวงปู่มั่น เพิ่นก็เหยียบแล้วหั่นนี่ เพิ่นบ่ได้ใช้หัวคิดเด้ เหยียบบ่อนหั่นก็นั่งเอาขาห้อยเท้าหั่น ให้พร บัดเพิ่นลับหลังเมือบ้านแล้ว เพิ่นลับหลังกลับวัดแล้ว พ่อออกพุทธเอาไปยายหมู่หั่นนี่ นี่ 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 คือเพิ่น เอาไปดีได้แฮง เอาไปบูชา ดีซ่าว่านี่ ปฏิบัติใกล้ชิดได้หั่น เอาไปบูชา 2-3 มื้อ เอามาได้ยินฮอดเพิ่นแล้วบัดนี้ เพิ่นก็เรียกพ่อออกพุทธเข้าไป พ่อออกพุทธ คันโตที่เฮ็ดให้ข้อยไหว้มาปฏิบัติเลย เขาสิว่าหลวงปู่มั่นตีตน เขาสิว่าอาจารย์มั่น อันนั้นที่แต่กี้เพิ่นเอิ้นหลวงปู่มั่น เขาสิว่าอาจารย์มั่นคงว่าประพฤติดีประพฤติชอบ ตีตนเทียมพระพุทธเจ้า ไปเหยียบฮอยให้เขาเอาไปบูชา มันเสียไปเท่าไหร่ ว่าซั่น เอาฮอยพระพุทธเจ้าเพิ่นหยังมาบูชา ฮอยทาน ฮอยศีล ฮอยภาวนา เพิ่นเหยียบเท่านี้ละตั้ว ว่าซั่น ได้ฮอยแต่ไสมาอีก ว่าซั่น เอ้ย หลวงปู่มั่นเก่งปานนั้นเด้ โอ้ย โตคนคันอายุ 30 โอ้ มันฝันว่าสิเหาะขึ้นเทิงฟ้าพู้นล่ะ มันถึงใจหลาย รูปๆ เหรียญๆ นี่ มันเฮาก็มีหม่องใดนี่ดอก หลังจากเพิ่นมานี่ หลังจากหลวงปู่มั่นมานี่ หลวงปู่มหาแต่งหนังสือ แต่งสลากคือหยังนี่ พลิกออกน้อยเดียวหนึ่ง คันบ่พลิกออกมันทับครูบาอาจารย์ผู้แก่ขอเพิ่นออกไปเด้ เฮาฮู้จักดี เรื่องเพิ่นบ่อยากไป เพิ่นอยากตายอยู่บ้านหนองผือหั่น ที่หลวงพ่อหีบไปเฮียงมา ถ้าเอาไว้โดน เอาไว้ไผมันก็เขาฆ่าเบิดหนังงัวควายเลย เพิ่นฟ้าวเผาไวแท้ มันเขาก็บ่ฆ่าแล้ว เอาไว้โดน มันก็บ่ผิดความเพิ่นอีหลีตั้วล่ะ เอาไปจังหวัดสกลนั่น ทีแรกเขาฆ่ามื้อละ 7 โต มันบ่อิ่มกันเด้ เขาก็เพิ่มขึ้นอีก มื้อละ 11 โต สิว่าจั่งได๋หั่น สมัยน่ะ มื้อละ 11 โต เก็บศพไว้ 3 เดือนนั่นเด้ หั่นนี่ เก็บศพไว้ 3 เดือน เพิ่มขึ้นอีก 7 8 9 10 11 เพิ่มขึ้นอีกสี่ หั่นนี่ เอาสี่ไปคูณ 90 สี่เก้า 36 มัน 360 โต วางได้ซั่น หลวงปู่มหาเพิ่นพลิกออกน้อยเดียวหนึ่งน่ะ คันบ่พลิกออกมันไปทับครูบาอาจารย์ผู้จับมือเซ็นเพิ่นออกไป ดึงเด้อ พลิกน้อยเดียวเท่านั้น หลวงปู่มหา ในยุคบ้านหนองผือนั่น 2489 2489 พระตายสององค์ องค์หนึ่ง 9 พรรษา องค์หนึ่ง 18 พรรษา เพิ่นอาจารย์เยี่ยมบังคงน้ำมนต์ ก็ตายในมื้อนั้น ก็พาถวายพระเพลิงในมื้อนั้น อยู่มานี่ กลางพรรษามา ใกล้ๆสิออกพรรษานี่ เพิ่นอาจารย์เผาตาย นักธรรมเอกนี่ 9 พรรษานี่ ถวายพระเพลิงในมื้อนั้นคือกันหั่น นั่น หลวงปู่มั่น ข้าพเจ้านี่ว่าซั่น เพิ่นยกมาว่าซั่น วัดสาวัตถีนั่น ถืกเผาอยู่ประจำวันอยู่ว่าซั่น เพิ่นว่า มีพระอานนท์ไปถาม ผู้นั้นตายไปแล้ว ไปไส ผู้นั้นตายไปแล้ว ไปไส ว่าซั่น ไฟ บ่ขาดจักมื้อเลย วัดเชตวันมหาวิหาร เพราะมันเป็นซุมทางของพระบ่ให้ เหตุจั่งซั่นจึงว่าสาวัตถียัง สาวัตถียังในพระสูตรน่ะ เพราะพระพุทธเจ้าอยู่หั่น 25 พรรษาเด้ มันบ่อยู่รวดเดียว ลบไปลบมาอยู่ รวมเข้ากันเป็น 25 พรรษาอยู่หลายกว่าหมู่ เหตุจั่งซั่นในบาลีจึงอ้างว่าสาวัตถียังวิหะระตินั่นน่ะ เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สาวัตถีนั่น เอวัมเม สุตัง แปลว่าข้าพเจ้า ชื่อว่าพระอานนท์ สุตัง อันว่าสูตรอันนี้ เม มะยา อันพวกข้าหากได้รับฟังมาอย่างนี้ เพราะอยู่หั่นหลายกว่าหมู่เด้ เอ้า พระพุทธเจ้าเฮาตาย เข้าสู่พระนิพพาน ได้สามคืน ได้สามคืนเนาะ มัลลกษัตริย์นั่น พระเจ้าเอามาถวายพระเพลิง พวกมัลลกษัตริย์ พวกกษัตริย์นั่น เมืองกุสินารานี่ เอาไฟไปถวายพระเพลิงพระองค์เจ้า มันบ่ไหม้ พระอนุรุทธะเข้าฌานอยู่ เมื่อพระอนุรุทธะออกจากฌานมาแล้ว จะกราบทูลเพิ่น โอ้ บ่เป็นจั่งซั่นเนาะ เทวดาใส่หมื่นโลกธาตุบันดาลบ่ให้ไหม้ เพราะพระมหากัสสปะกำลังมาอยู่ว่าซั่น พร้อมด้วยพระภิกษุ 500 องค์ เมื่อพระมหากัสสปะมาฮอดแล้ว เฮาจักไหม้ดอก พระอนุรุทธะ ไผก็บ่ได้สูดดอก ก็เป็นจริงแม่นอีหลี วันที่ 7 พระมหากัสสปะก็เลยมาฮอด มาฮอดก็เลยกราบทูล เข้าไปกราบ โอ้ย ข้าพเจ้าเป็นผู้อยู่ในป่า บ่ใคร่ได้มารับใช้รับสอยพระองค์เจ้า โทษล้นเกล้าอันใดมี จงทรงพระกรุณาเถิด ก็เลยถอยออกไป ให้กราบกับหมู่แล้ว พาลูกศิษย์กราบ ถอยออกไป ไฟลุกพึบ งมบ่ออกจากกัน เทวดาเลยบันดาล พระมหากัสสปะว่าจั่งซั่นแหละครับ ใส่รางเหล็กใส่เลย ใส่ปิดฝารางเหล็กใส่มัน ฝ่าบาทพระองค์เจ้ายกขึ้นถือครับ ยกขึ้น ยกบูขึ้นจากหีบ อันบูอันนั้นมันฤทธิ์พระองค์เจ้าบ่ เทวดาบันดาล บูขึ้นรางเหล็กขึ้น ยกขึ้นจั่งซี้ ยกขึ้นเคารพ ยกขึ้นจั่งซี้ ฝ่าบาทพระองค์เจ้า ลุกปุ๊บลง ลุกปุ๊บลงออกมา อันนี้ก็ปิดตามเดิม เพราะเทวดาบันดาลเด้ ว่ามันฤทธิ์พระองค์เจ้า พระมหากัสสปะก็ถอยออกมา ถอยออกมา ไฟก็พึบขึ้นโลด ไหม้โลด นั่น หมู่เฮาสิเอาไว้ถ้าพระมหากัสสเมนบ่ คือตัวเพิ่น อันนี้ เพิ่นทักมันอีกเพิ่น พระพุทธเจ้าแท้ๆก็ซ่ำนั่นแหละว่าซั่น โอ้ย มันแจ้งเลยหลวงปู่มั่น ทีนี้ที่หลวงปู่มหาแจ้งหนังสือนี่ หลวงปู่มหาฉลาดเด้ ในยุคบ้านหนองผือ 2489 ก็มีพระมรณภาพสององค์ แต่เพิ่นก็เลยไปทางอื่น การทำฌาปนกิจทำอย่างนั้น อย่างนั้น อย่างนั้น เพิ่นบ่ว่าจ้า คันว่าจั่งซั่นโลกก็แตกซุมื้อนี่ แม่นบ่ โลกก็แตก คันว่าถวายพระเพลิงในวันนั้น โลกก็แตกซุมื้อ เดี๋ยวสิกล่าวโทษว่า หลวงปู่มั่นนี่บ่รู้จักบุญอุทิศว่าเถอะ ล้นแล้ว ถ้าบุญอุทิศให้ผู้ตาย นี่มันคือเผาไวแท้ บ่แม่นหลวงปู่มั่นอยากให้ลูกศิษย์ตายแต่ป่วยพุ้นดอก มันสิไปหั้นได้หั่นน่ะ โอ้ ซุมื้อนี้ไผบ่ได้จักคนแน่ตอนนี้ มีไผได้จักคนน่ะ เอาไว้โดนๆ เอาไว้ มีแต่เอาไว้โดนๆ เท่านั้น แต่นั้นมาแล้ว ผู้จั่งใดก็เอาไว้ 2 ปี 3 ปีก็มี 4 เดือน 5 เดือนก็มี กินน้ำอัดลมกันอยู่หั่นแหล้ว ธรรมะ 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 อยู่หั่น บ่แล้วไปจักเทื่อละ เว้าน้อยก็พอไข้ว่าหลายจนโพด เชิญมา เชิญมา ถามพระเจ้าพระสงฆ์หมู่นั่น อันพุทธาภิเษกนี่ จักมันผิดใจเพิ่นหลายเว้ย หลวงปู่มั่น เอาพระพุทธรูปมานี่ เอาแกะหูแกะตานี่ โอ้ย พวกเผด ว่าซั่น เพิ่นว่าบ่ได้ แกะเพิ่นได้หยัง เพิ่นยังฮู้ก่อนเฮา เพิ่นเข้าสู่พระนิพพาน เพิ่นว่าซั่น หั่นนี่ไปสมมุติบวชให้เพิ่นหั่นนี่ ไปสมมุติเฮ็ดจั่งซี้ปลุกเพิ่น จั่งซี้ก็คือกันหั่น บ่ถืกกับปฏิปทา เพิ่นไปปลุกเพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นลุกก่อนเฮาเข้าสู่พระนิพพานแล้วว่าซั่น พวกเผดพวกนี้ว่าซั่น บ่มีในปฏิปทาของเพิ่น สิไปแกะหูแกะตา สมมุติบวชเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นบวชก่อนเฮาแล้วว่าซั่น สมมุติเป็นพระพุทธเจ้าเลย จะเป็นไม้ก็ตาม สิเป็นฮูปก็ตาม สิเป็นทองก็ตาม แล้วก็แล้วเท่านั้น บ่แม่นแนวจะไปเฮ็ดอิหยังว่าซั่น เพิ่นว่าว่าซั่น บ่แม่นแนวจะไปทำพิธีตีตองอย่างนั้นอย่างนี้ ไปปลุกเสกเฮาดีกว่าเพิ่นบ่ นั่งปรกนั่งเผดนี่ ไปนั่งปรกให้พระพุทธเจ้าขลัง เพิ่นขลังอยู่เฮาหั่น มันเป็นจั่งซั่นเด้ นอกจากวงของหลวงปู่มั่นน่ะ โอ้ แม่ขาว หลวงปู่เทสก์เรียบร้อยดีเหมือนกัน คนบังคับของคนไหนแหละ ของหลวงปู่มหาก็เรียบร้อย อี้บ่ได้ดีล่ะ ซุมอื่นมันจังว่ามันเกิดเรื่องอยู่เอง คนนั้นคนนี้จังนั้น โอ้ย ข้อวัตรปฏิบัติของหลวงปู่มั่น มันบ่แม่นของง่ายๆ สิเรียกคนมาประชุมในวัดในวาเพื่อ จกกระเป๋านี่ บ่มี พระเฮาซุมื้อนี้มีหลายแนวเด้ เว้าน้อยบ่พอคาย ว่าหลายโพด ข้อมูล คนมากจงระวังปาก ว่าซั่น พระบาลีก็ว่า ถ้าคนมากจงระวังปากเด้อ กุฏิวิหารบ่ได้ดีละ โยมผู้หนึ่งมาใส่ ใส่หมัดอาตมาเหมือนกัน โยมนั่น เป็นคน สุพงษ์ ชื่อว่าสุพงษ์ อยู่โรงรถจักรดีเทน เป็นนายช่างกลชั้นที่ 1 ลาวไปซื้อรถพุ้นฮอดประเทศเบลฟาสต์พุ้น ลาวไปซื้อหัวรถจักรไว้มา ลาวมานี่สามสี่เทื่อ ห้าเทื่อ ไพ่ปัญหาคักเหมือนกัน กุฏิของหลวงปู่กับกุฏิของหลวงปู่มั่นอันไหนดี เออ กุฏิของหลวงปู่มั่นน่ะมันดี เออ กุฏิข้างในของท่านดี แต่กุฏิข้างนอกของท่านไม่ดีดอก นี่กุฏิของอาตมาดีกว่าท่าน กุฏิข้างนอก แต่กุฏิข้างในไม่ดีเท่าท่าน คือกุฏิใจ แกหัวเราะก๊ากๆ ทีนี้ ที่กุฏิวิหารที่มันได้มามากๆ มันเป็นด้วยบุญของใครเล่า ก็เป็นด้วยบุญของหมู่เพื่อนและครูบาอาจารย์และประชาชน ทุกท่านทุกคน เท่าที่มีศรัทธา ผลสุดท้ายก็เป็นบุญของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สำหรับอาตมายังไม่ได้รับดอก ยังไม่ถือว่าเป็นบุญหรือเป็นบาปด้วย อยู่พิเศษ แกหัวอีกทีครับ ทีนี้ มาปฏิบัติพระพุทธศาสนานี่ ไม่ได้มุ่งปัจจัยสี่หรอกคือ ในพระมหาขันธ์ท่านก็บอกแล้ว ถ้าท่านผู้ใดมุ่งปฏิบัติเพื่อปัจจัยสี่ ผู้นั้นก็ไม่สามารถจะสำเร็จมรรคผลนิพพานขั้นใดขั้นหนึ่งในปัจจุบันในชาติได้ นี่ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งอีก เรื่องปัจจัยสี่เราจะมุ่งสักเพียงใด ถ้าเขาไม่ให้มันก็ไม่ได้ เราจะไม่มุ่ง แต่เขาให้มันก็ได้ ให้หรือไม่ให้มันอยู่กับเขา ไม่ใช่เราเป็นจิตปัจจัยสี่ อันนี้ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งอีกด้านจิตใจนะ ถ้าผู้ใดประพฤติพรหมจรรย์เพื่อมุ่งปัจจัยสี่ ผู้นั้นไม่สามารถจะถึงมรรคผลนิพพานขั้นใดขั้นหนึ่งได้ นับแต่พระโสดาบันเป็นต้นไป ก็มีในมหาขันธ์แล้ว ก็กินไปในสันนี้ ในพระวินัย ภิกษุองค์ใดจะไปเที่ยวในทิศทั้งสี่ แล้วถ้าเราอยู่ที่นี่จะมีลาภอามิสมาก ถ้าเราไปข้างหน้าก็จะมีลาภอามิสมาก อยู่ที่ไหนไปที่ไหนในส่วนนี้ก็ต้องเป็นอาบัติทุกกฏ ทุกก้าวที่ออกเดิน และทุกที่นั่ง ทุกขณะจิต ส่วนอาบัติอันอื่นถ้าเราไปทำผิดอีกมันก็ผิด ส่วนอาบัติอันนี้แสดงไม่ตก เป็นไงนะครับ เพราะมีเจตนาอย่างนั้น จะอยู่ไหนไปไหนก็ตามเถิด ขอให้ตั้งไว้ว่า จะอยู่ของเก่าก็ตาม จะไปที่ใหม่ก็ตาม เราจะพยายามทำจิตใจให้พ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ถ้ามีเจตนาอย่างนั้น ผูกขาดจองขาดอยู่ในขันธสันดานแล้ว อยากจะไปที่ไหนก็จงไปเถิด อยากอยู่ที่ไหนก็จงอยู่เถิด ไม่เป็นแล ไม่มีโทษแล สิ่งอื่นก็เป็นปัญหาที่ขาดไปด้วยกันด้วย ครับ เห็นไหม พระพุทธเจ้าเขก เมื่อมันเขกก็ตามธรรม ภิกษุเป็นผู้เห็นภัยในวัฏสงสารเรียกว่าภิกษุ ผู้ใดเห็นภัยในวัฏสงสารเรียกว่าภิกษุ จะเป็นหัวด่าวดำหัวขาวก็ตาม จะเป็นเพศฆราวาสก็ตาม จะเป็นเพศบรรพชิตก็ตาม ผู้เห็นภัยในวัฏสงสารอย่างเต็มที่ก็คือนั่นแหละ ผู้นั้นน่ะเป็นภิกษุ นับแต่พระโสดาบันขึ้นไปแล้ว ผู้เห็นภัยในวัฏสงสารอย่างเต็มที่ คือมันน่ะมันก็มีได้ว่าแหละ ว่าแต่กูมีเงินหลายๆล่ะ กูลอดหัวขึ้นไป กูสิถีบขึ้นรถเนี่ย แม่นบ่ กำลังลอดหัวอยู่ก็ถีบขึ้นพุ้นแหละ คราวได้ก็ลืมตัว คราวเสียก็ลืมตัวคือกันล่ะ แม่นบ่ ผมว่าอันนี้จังเด้ คราวได้ก็ดีใจอย่างเต็มที่ คราวเสียก็เสียใจอย่างเต็มที่น่ะ เพราะบ่ได้พิจารณาอนิจจังเด้ บ่ได้พิจารณาคำสอนของพระพุทธเจ้า เบื้องต้นสอนให้ทำมาหาเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ เบื้องปลายสอนให้รีบเร่งเบื่อหน่ายคลายเมาในวัฏสงสาร อย่าไปนอนใจนอนอยู่ในหลุมถ่านเพลิง นอนอยู่ในหลุมถ่านเพลิงมาหลายชาติหลายภพแล้วเด้อ พระพุทธเจ้าว่าจั่งซี้ อย่าสิพากันไปนอนอีกเด้อ เร็วด่วนที่สุดเด้อ ไฟกำลังไหม้เฮือน มื้ออื่นมื้อฮือเฮาจั่งสิมอด บ่แม่นแนว พระพุทธเจ้าว่าจั่งซี้ เฮารีบมอดเสีย รีบดับเสีย มีอายุยืนอยู่ 100 ปี บ่เห็นอนิจจัง บ่เห็นความเกิดความดับ ผู้เขามีอายุอยู่มื้อหนึ่ง เห็นความเกิดความดับ ความบ่มั่นบ่เที่ยง ขณะจิตเดียวบ่ได้ นั่น นับละมา นับละมา ที่อายุ 100 ปีนี่ก็หมายความว่าอานิสงส์เก่า ที่บ่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ชาติก่อนนี่คือ พระพุทธศาสนามันเป็นพุทธศาสนาทำหมันอยู่แล้ว มันแบ่งคนอยู่แล้ว หมู่เฮามาทำหมันนี่เล่มกลางพระพุทธเจ้าดอก อ้าว พวกภิกษุสามเณรจักแสนเท่านี้ในประเทศไทยนี่ ให้ออกไปสร้างลูกสร้างเมียเบิ่งดู นาเท่าใดสิพอ ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยเหลนเอ๋ยนี่ รถเท่าใดยังสิพอ ที่ดินปลูกบ้านเท่าใดยังสิพอ มันจักจังหวัดมาท้อนกันอยู่นี่ 24 25 องค์ โอ้ย 20 องค์ ในระหว่าง 20 องค์นี่ จะเกณฑ์นี่ก็บ่นี่ มีเท่าอยู่เท่านี้แหละ แต่คันไปเอาลูกเอาเมีย บ่รู้คันนี้แผ่นดินเท่านี้ก็พอบ่ นั่น มันเป็นหมันอยู่ในตัว ทำหมันอยู่ในตัว เอา คิดเฉลี่ยเบิ่งดู ผู้หนึ่งต้องมีลูกบ่ต่ำกว่าสามคน อย่างน้อยนั่น ผู้เป็นหมันก็ยกไว้ซะ คนตั้งหลายๆ แสนในประเทศไทยนี่หั่น ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยเหลนเอ๋ยเพิ่นนั่นนี่หั่น นั่น ทำหมันอยู่แล้ว พวกแม่ขาวแม่ชีดูหั่นนี่ ก็บ่แม่นของน้อย เขาเจ้าออกไปสร้างลูกสร้างผัวเบิ่งดูหั่น ลูกเขาเจ้าสิหลายปานใดซั่น เอานอกจากนั้นไปอีกหั่นนี่ ผู้เขาถือศีลถือธรรมหั่นนี่ เขาก็มีกฎมีเกณฑ์ แม่นบ่ วันพระวันเจ้าเขาก็บ่สุงสิงกัน แม่นบ่ นั่น พวกประเทศชาติที่บ่มีพุทธศาสนานั่น ฝึกฝนแต่กามารมณ์ เต็มประเทศมา หาบ่อนอยู่บ่อนกินบ่มี ปล้นบ้านปล้นเมืองเพิ่น เห็นบ่ นั่น เฮาสิบ่เห็นคุณค่าพระพุทธศาสนาบ่ เอาหั่นนี่ ถ้ามันยังอันแยกทางให้เด้ พระพุทธศาสนา ผู้เข้าสู่พระนิพพานไปก็มีหลายล่ะหั่นน่ะ พวกนั้นบ่เข้าสู่พระนิพพานไปอยู่หั่นนี่ มันสิมีบ่อนอยู่บ่ในโลกอัน เพื่อมาสนองเวรสนองภัยกันอยู่นี่ แม่นบ่ซั่น แยกทางให้เด้ ซุมไปนรกก็มี ซุมไปสัตว์เดรัจฉานก็มี คันว่าบ่มีพระพุทธศาสนาไป พวกเทวโลกบ้าง พรหมโลกบ้าง มันก็สิมายัดกันอยู่แต่ในมนุษย์โลกกับสัตว์โลกนี่ มันทะเลเลือดทะเลน้ำตาอันเดียว สิว่าจั่งใดซั่น นั่น พิจารณาเบิ่งโลด บาดมันเห็นคุณค่าพระพุทธศาสนาหลาย สงบ พระสารีบุตรเดินจงกรมกลับไปกลับมา โอ้ย มาพิจารณาบุญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ก็มันหลาย พระองค์เจ้าเอ้ย ว่าซั่น บ่มีสุดบ่มีประมาณ แม่นสิย่นลงมาเป็นพระวิสุทธิคุณ ปัญญาคุณ มหากรุณาคุณก็ตาม ก็เป็นคุณอันใหญ่หาบ่อนว่างบ่ได้ โอ้ย แม่นละ โตเป็นคนมีปัญญามาก โตก็ต้องเห็นมาก ผู้ใดมีเชือกยาวก็สูงได้ไกลเด้ สารีบุตรเด้ ผู้ใดมีเชือกสั้นก็สูงได้ใกล้ ผู้ใดมีสายตายาวก็มองได้ไกล สายตาปัญญาของโตมันเป็นคนพิจารณายาว พิจารณาไกล นี่ก็แม่นความโตกันแหละ สารีบุตรเด้อ โตว่าพูดถูก บ่ได้ผิด เห็นมาอธิบายพุทโธ พุทโธคำเดียวนี่ สามมื้อสามคืนก็บ่จบ สารีบุตรเด้อ ว่าซั่น สิมาพรรณนาคุณพุทโธ คุณธัมโมมันก็กลมกลืนกันอยู่หั่นเด้ คุณสังโฆก็กลมกลืนกันอยู่หั่นเด้ เป็นเชือกสามเกลียวว่าซั่น ผมมองซะ เป็นแต่เพียงว่าอักษรย่อซื่อๆ เมื่อปรารภถึงคุณพุทโธ ธัมโมก็กลมกลืนกันอยู่หั่น สังโฆก็กลมกลืนอยู่หั่น คือหนังกับเนื้อกับกระดูกกลมกลืนกันอยู่ เพิ่นว่าซั่น พระองค์เจ้า มีบ่แจ้งไง คุณพุทโธเป็นโลกุตตรคุณเด้ บ่แม่นโลกิยคุณเด้ เอ้า น้ำไหลลงห้วยหนองคลองบึงบาง เว้าทั้งลึกซึ้งเด้อนี่ ไหลลงห้วงมหาสมุทรทะเล วันเดียวบ่มีกลางคืนกลางวัน โดยบ่รู้ตัวน้ำก็ได้